In pidjonî, un pigeonnier. El pidjonî èst trop strwèt. Le pigeonnier est trop étroit. Ène pilasse, une pilastre. Deûs pilasses r'tèn'nut tout. Deux pilastres retiennent tout. Ène pilûre, une pilule. I prind trop d' pilûres. Il prend trop de pilules. Ène broke, une pince à linge. In saya avou dès brokes. Un seau avec des pinces à linge. Ène brouche, un pinceau. El brouche pou mète an couleûr. Le pinceau pour mettre en couleur. Ène picète, une pincette. Èle m'a fét dès picètes. Elle m'a fait des pincettes. In surbètche, un pincé. Qué surbètche, ç'n-ome-là ! Quel pincé, cet homme-là ! Ène pupe, une pipe. I fume èl pupe, il fume la pipe. In picot, un piquant. Dj'é in picot dins m' dwèt. J'ai un piquant dans mon doigt.